ହେଲୋ ସାଙ୍ଗମାନେ, ନମସ୍କାର। ୱେଲକମ୍ କରୁଛେଁ ମୋର୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍କେ। ଏଇଟା ଆଜି ଦେଖବାର୍ ଲାଗି ପାଇବ ତମେମାନେ 10 ପ୍ରକାରର ଭୋଗ, ଯେନ୍ଟାକି ମା ଲକ୍ଷ୍ମୀଙ୍କର ପିଠା। ବହୁତ ହି କମ୍ ସମୟ ତେ ସହଜ ଉପାୟରେ ତ ବନେଇଥିଲି ମୁଇଁ। ତ ଚାଲୁନ୍, ବନାବାରଟା ଷ୍ଟାର୍ଟ କର୍ମା। ସେଥିର ଲାଗି ଆମେ ଅରୁଆ ଚାଉଲର ଗୁଣ୍ଡ ନିଚରେ ଭାଗ ଭାଗ କରିଦେମି। ଯେହେତୁ ତିନି ଚାରି ପ୍ରକାର ପିଠା ବନବା, ଏ ଗୁଟେ ଗୁଣ୍ଡରୁ ଏଖା ତ ଭାଗ କରିଦେମା ସେଟା ଅରୁଆ ଚାଉଲର ଚୁନାକେ। ଆର୍ ଏଇଟା ନଡ଼ିଆ ଦୁଇଟା ନେଇଛେ ମୁଇଁ କୁରି କରି। ଅରୁଆ ଚାଉଲଟା ମାନେ ପେସେଇ ବି ପାରବେ ଶୁଖା ଗୁଣ୍ଡ। ଆର୍ ଏଇଟା 10 ପ୍ରକାର ଯେନ୍ଟାକି ପୁର, ଇଲାଚି, ଲବଙ୍ଗ, ଦାଲଚିନି, ତେଜପତର, ଇ ଶୁଖା ମସଲାକେ ଟିକେ ଗ୍ରାଇଣ୍ଡ କରିକି ରଖିଦେମା। ଗ୍ରାଇଣ୍ଡ କରିଦେବେ, କୁଟି ବି ପାରବେ। ଅଦାଟାକେ ପରେ ଦେମା, ଯେନ୍ଟାକି ମସଲା ପୁର ହେଇଯିବା। ଅଦା ଟିକେ କୁରି କରିଦେଲେ ବୋଲେ କଦଲୀ, ଗୁଡ଼, ନଡ଼ିଆ ଆଉ ଧଲା ରାଶି, ଏତ୍କି 10ଟା ପୁର ହେଇଯିବା। ସେ ପୁରକେ ଆମେ ଏଟା ଅଦାକେ ଦେଖୁନ୍ ମୁଇଁ ଏନ୍ତା କୁରି ଦେଇଛେଁ। ଏଟା ସବୁ ଗୁଟା ମସଲାକେ ଗ୍ରାଇଣ୍ଡିଙ୍ଗ କରି କରି ରଖିଦେଇଛେଁ। ଆର୍ ଘରେ ଆର୍ ବି ବନେଇଥିଲେ, ଆଗେ ବନାବାର୍ ଲାଗି ଏଟା ନଡ଼ିଆ ଦେଇକରି ଫେର୍ ବନେଇଥିଲେ ଘରେ ଗୁଡ଼ର ଏଟା ମଡ଼ା ପିଠା, ଯେନ୍ଟାକି ଚଉଲ୍କେ ଜନ୍ତି କରି ସିଝା ହେଇଯିବା ମଡ଼ା ପିଠା। ସେଟା ବି ବନା ହେଇଥିଲା। ତାପରେ ମୁଇଁ ଏଟା ଘରେ ବନେଇଥିଲି କମ୍ କମ୍ରେ। ତ ଏଟା ପହେଲା କରିଦେଉଛେ ମୁଇଁ ଅର୍ସା, ଯେନ୍ଟାକି ପାକ୍ ନି ବନେଇ କରି ବି ଅର୍ସା ଏନ୍ତା କରି ବନେଇ ପାରବ। ଗରମ ପାଏନ୍ ସେଥିର ଲାଗି ଟିକେ ଆର୍ ଗୁଡ଼କେ ଉଷୁମ ପାଏନ୍ରେ ଗୁଲି କରି ଇ ଚଉଲ୍ ଗୁଣ୍ଡରେ ଟିକେ ଟିକେ କରି ମିଶେଇ ଦେବେ ଗୁଡ଼ ପାଏନ୍କେ, ଉଷୁମ ଥିବା ପାଏନ୍। ତାପରେ ଦେଖୁନ୍, ଅର୍ସା ପିଠାର ପାକ୍ ହେଇଗଲା। ବିନା ପାକ୍ରେ ବି ଆପଣମାନେ ବନେଇ ପାରବେ ଏନ୍ତା କରି ଅର୍ସା ପିଠାର ପାକ୍। ଅର୍ସା ପିଠା ସେଟା ହେବା। ତାପରେ ଇଆଡ଼େ ମୁଇଁ ପାଏନ୍ ଗରମ କରିଦେଇଛେଁ ଗୁଟେ ଗିନା। ବହୁତ କମ୍ କମ୍ ଏଖା ବନାମି, ବେଶୀ ନେଇ, ଯେନ୍ଟାକି 10ଟା ପ୍ରକାର ବନବାର ଅଛେ। ତ ଗୁଡ଼ ପାଏନ୍, ଚିନି ବି ଦେଇପାରବେ, ଚିନିରେ ବି ଭର୍ କଲେ ହେସି। ତ ସେ ପାଏନ୍ ଡବକିଲା ପରେ ମୁଇଁ ଦେଇଛେଁ ଅଟା। ଅଟା ଗୁଟେ ଗିନା ଏଖା, ସେ ଗିନାରେ ସେମ୍। ତ ଅଟା ଗୁଟେ ଗିନାରୁ ଏଟା ଅଟା କାକରା ହେବାର୍ ଲାଗି ଅଟାରଟା ହେଇଗଲା। ତାପରେ ଆର୍ ଥରେ ଆର୍ ଫେର୍ ଗୁଟେ ଗିନା ପାଏନ୍ ନେମା ଆର୍ ଘି ଟିକେ ଟିକେ ଜଷ୍ଟ ପକେଇ ଦଉଥିବେ। ମୁଇଁ ଏଟା ପତଞ୍ଜଲି ଘି ପକେଇ ଦଉଛେଁ। ତ ଆମର୍ ନେଇଥେ ଦେଶୀଟା, ତ ଏଇଟା ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି। ତ ସେଟାରେ ଡବକିଲା ପରେ ଏଟା ଘିଅ ଦେଇକରି, ଚିନି ଦେଇକରି, ଫେର୍ ଏଟା ସୁଜିକେ ଜନ୍ତି କରି ରଖିଦେମି। ସୁଜିର ମଡ଼ା ହେବା ଯେନ୍ଟା କାକରା ଏଟା। ତାପରେ ନଡ଼ିଆ କୁରା କିଛି ରହିଯାଇଥିଲା, ସେ ନଡ଼ିଆ କୁରାରେ ଏଖା ମୁଇଁ ଦେଇ ଦଉଛେଁ ଚଉଲ୍ ଚୁନା, ଯେନ୍ ଆମେ ଅଲଗେ କରି ରଖିଥିନୁ ସବୁ। ସେ ଚଉଲ୍ ଚୁନାରୁ ତିନି ଚାରି ନେଇ ତ ହାତେ ଏବେ ହେନ୍ତା ନହେଲେ ଗୁଟେ ଗିନା ହେନ୍ତା ମାପି କରି ଦେଇଦେବେ। ତାପରେ ସେଟା ବାଟି ଦେମା, ଗ୍ରାଇଣ୍ଡିଙ୍ଗ କରିଦେମା। ତାପରେ ଅର୍ସା ପିଠାର ଦେଖୁନ୍ ହେଇଯାଇଛେ, ଆଉ କାକରା ପିଠା। ତାପରେ ଏଠି ସବୁ ଯେନ୍ ଯେନ୍ଟା ଆସେ ନା ଏଖା ପୁର ଟିକେ ଦେଇଦେମା, ଯେନ୍ଟାକି ଇଲାଚି, ଗୋଲମରିଚ, ଲବଙ୍ଗ, 10 ପୁର ବନେଇଥିଲି ମାନେ, ସେଟା ନଡ଼ିଆ ଆଉ ଚାଉଲ୍ ଚୁନା ଆରୁ ପୁର ଦେଇକରି ଗ୍ରାଇଣ୍ଡ କରିକି ରଖିଦେମା। ତାପରେ ଇଆଡ଼େ ପୁର ନଡ଼ିଆରେ ସବୁ ଦେଇକରି ମିଶେଇଦେମା, ଗୁଡ଼ ଆଉ ସବୁ ମସଲା ପୁର, ଯେନ୍ଟାକି ଇଲାଚି, ଲବଙ୍ଗ, ଯେନ୍ଟା 10 ପୁର ହେଲା, ସେଟାକେ ମିଶେଇଦେମା ସବୁ ଗୁଡ଼ରେ। ନଡ଼ିଆ ଭାଜି କରି ବି ବନେଇ ପାରବେ ପୁର ଆପଣମାନେ, ବିନା ଭାଜି କରି ବି ଗୁଡ଼ ଦେଇ ଦେଇଛେଁ। ଆଉ ଏଟା ସୁଜି କାକରା ବନାବାର୍ ଲାଗି ସୁଜିକେ ଯେନ୍ଟା ମୁଇଁ ଜନ୍ତିଥିନି, ସେଟାରେ ଏନ୍ତା କରି କରି ବନେଇଦେମା ସୁଜି ପିଠା। ସୁଜି କାକରା ବା ସୁଜି ପିଠା ବୋଲସୁଁ ଆମେ। ପୁର ଦେଇକରି ବନେଇନେମା। କମ୍ କମ୍ ଏଖା ବନେଇଥିନି ମୁଇଁ। ତାପରେ ସୁଜି ପିଠାଟା ଏନ୍ତା ବନେଇ ସାରଲା ପରେ ପୁର ଦେଇଦେମା ଏନ୍ତା କରି। ଦେଖିପାରୁଥିବେ କେନ୍ତା ମୁଇଁ ବନଉଛେଁ। ଆପଣମାନକେ ଯେନ୍ତା ବନଉଛନ୍, ଯେନ୍ତା ସହଜ ଲାଗ୍ବା, ବାକି ଟାଇମ୍ ତ ଲାଗ୍ବା ଏକଲା ହେଲେ। ଯେନ୍ମାନେ ହେଲ୍ପ କରବାର୍ ଲାଗି ଥିବେ ଦୁଇ ତିନି ଜଣ, ତ ବହୁତ ଜଲ୍ଦି ବନେଇ ପାରବେ। ଯେହେତୁ ମୁଇଁ ଏକଲା ବନେଇଥିବି ଆର୍ ନାନୀମାନେ ଅଲଗା କାମ ବି କରୁଥିଲେ, ତ ମତେ ଟିକେ 1 ଘଣ୍ଟା ଟାଇମ୍ ଲାଗିଯାଇଥିଲା ଏକଲା ବନାବାଟା। ଏଇଟା ଅଟାର କାକରା ଯେନ୍ଟା, ସେନେ ବି ପୁର ଟିକେ ଟିକେ ଦେଇ ଦଉଛେଁ। ଆଉ ଅଟାର କାକରା ଯେନ୍ତା ଗୋଲ କରି କରି ହେନ୍ତା କରି ଏଖା ବନାବେ। ଆଉ ଯଦି ପୁର ନେଇ ଦେବାର୍ ଲାଗି ଚାହୁଁଥିଲେ ବି ହେନ୍ତା ପ୍ଲେନ୍ ଏଖା ଅଟାର କାକରା ବହୁତ ହି ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି ଆଉ ଫୁଲ୍ସି ବଢ଼ିଆ କରି। ତ ପୁର ନେଇ ଦେଇକରି ବି ବିନା ପୁରରେ ବି ବନେଇ ପାରବେ। ତାପରେ ଘିଅ ନେଇଛେ ପତଞ୍ଜଲି ବାଲା, ତ ଘିଅରେ ସବୁ ହେବା, ମା'ଙ୍କର ଭୋଗ ଯେହେତୁ ହେବା। ଅଲଗା ଦିନେ ହଉଥିଲେ ତେଲରେ ବି ବନେଇ ପାରବେ। ଯେହେତୁ ଭୋଗ ହେବା, ତ ଆମେ ଘିରେ ବନାମୁ। ଘିଅଟା କମ୍ କମ୍ ଏଖା ଦେଇକରି ପହେଲା ଆମେ ସୁଜିର କାକରା ଯେନ୍ଟା ଏନ୍ତା ଗୋଲ ଗୋଲ ଏଖା କରିଛେ ମଡ଼ା ଟାଇପ୍ରେ, ସେଟା ଛାଣି ନେମା। ଏଟା ଟିକେ ଟିକେ କ୍ରିପ୍ସି ଦୁଇ ସାଇଡ଼୍ରୁ ଦେଖୁନ୍, କମ୍ ଏଖା ଅଛେ। କମ୍ ଘିରେ ଏଖା, ଘିଟା ଅଧିକ ରହେଲେ ଫେର୍ ୱେଷ୍ଟ ହେଇଯାଏସି, ନି ଖାଉନ୍, ଅଧା ଖାଏସନ୍ ଅଧା ନି। ତାପରେ ଏନ୍ତା କ୍ରିପ୍ସି ହେଲା ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଆମେ ବନେଇଦେମା। ସୁଜି କାକରାଟା ଛାଣି କରି ରଖିଦେମା, ଫେର୍ ଦେଇଦେମା। କମ୍ କମ୍ ଏଖା କରିଛେଁ ମୁଇଁ। ତାପରେ ଅଟାର କାକରା ଯେନ୍ଟା ମୁଇଁ ବନେଇଥିନି, ସେଟା ବି ଛାନି ପକାମା। ସବୁ ଛାନି ଛୁନା କରି ରଖିଦେମା। କେତେ ପ୍ରକାର ହଉଛେ ଦେଖୁନ୍। ତାପରେ ଫେର୍ କାଣା କାଣା ହେଇଥିଲା ଦେଖୁଛେଁ ମୁଇଁ। ତାପରେ ଏଇଟା ଦେଖୁନ୍, ଅଧା ବନି ସାରିଥିଲା ଆମର୍ ସୁଜିର କାକରା। ଏଇଟା ଯେନ୍ ଅର୍ସା ପାକ୍ କରିଥିଲି ମୁଇଁ ବିନା ପାକ୍ରେ ଚଟକି କରି, ସେଇଟା ହେଲା। ଚଉଲ୍ ଗୁଟେ ଥର ଆପଣମାନେ ବାଟି କରି 10 ପ୍ରକାର ପିଠା ବନେଇଦେବେ। ରାଶି ଯେନ୍ଟା ରାଶି ଟିକେ ନେଇଥିଲି ମୁଇଁ ଧଲା ରାଶି, ସେ ଧଲା ରାଶିକେ ଏନ୍ତା ଦେଇ ଦେଇ କରି ଛାନିଦେମା ଆମେ ଅର୍ସା ପିଠା। ସବକୁରୁନ୍ ହେଲା ଅର୍ସା ପିଠାଟା ଏକା ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ଦିଶୁଥିଲା ଆର୍ ଭଲ୍ ହେଇଥିଲା ଆଜିର ପିଠା ଭିତରେ। ତ ଏନ୍ତା କରି ଏକା ଅର୍ସା ପିଠାଟା ବନେଇଦେମି ବିନା ପାକ୍ରେ। ଚଉଲ୍ ଚୁନା କୁଟିଦେବେ। ବିରିରେ ବି ବନାସନ୍, ବାକି କିନି ମୁଇଁ ବିରିଟା ନେଇ ବନେଇ, ବିରିରେ କିଛି ବି ପିଠା। ବିରିରେ ବନାଲେ ତ ଆର୍ ଅଧିକ୍ ପ୍ରକାରର ପିଠା ବି ହେସି। ଆଉ ମୁଗ୍ ବି ନେଇ ବତୁରେଇଥି ଆମେ, ତ ମୁଗ୍ ବତୁରେଇଥିଲେ ବି ଆର୍ ହେଇଥିତା ଆର୍ ଅଧିକ୍ ପ୍ରକାର ପିଠା। ଇ ଚଉଲ୍ ଚୁନା, ଗୁଡ଼୍, ଚିନି ଆଉ ପୁରରେ ଏଖା ମୁଇଁ ବନେଇ ଦେଇଥିନି। ଦେଖୁନ୍, ଅର୍ସା ପିଠାଟା ଏଖା ସୁନ୍ଦର ଲାଗୁଥିଲା ସବକରୁ। ତାପରେ ଏତ୍କି ଏଖା ହେଇଛେ। ତାପରେ ଆଉ ଅର୍ସା ପିଠା, ସୁଜି କାକରା, ଏଟା ଫେର୍ ଚଉଲ୍ ଚୁନା ଥିଲା, ସେନେ ଏଖା ଫେର୍ ପୁର୍ ଦେଇଦେମା। କଦ୍ଲି ଦୁଇଟା ଦେଇଦେମି। ଫେର୍ ନଡ଼ିଆ ରଖିଦେଇଥିନି ମୁଇଁ ଅଧା, ଅଧା ଯେନ୍ ଯେନ୍ ଯେତ୍କି ଲାଗ୍ବାର୍ କଥା ଦିଆ ହେଇଥିଲା। ଆଉ ଫେର୍ ନଡ଼ିଆ ଟିକେ, ଆର୍ ଫେର୍ ଗୁଡ଼୍ ଇନେ ଦେଇକରି ଚଟକି ଦେମା ଏଟାକେ ବି। ଇଟା ଗୁଟେ ଦୁଇ ପ୍ରକାରର ପିଠା ହେଇଯିବା ଏନେ। ଫେର୍ ଚକୁଲି, ବୁଢ଼ା ଚକୁଲି, ଯେନ୍ଟା ମୋଟା ମୋଟା କରିଦେଲେ ସେଟା ହେଲା ବୁଢ଼ା ଚକୁଲି। ମୁଇଁ ହେନ୍ତା ଏଖା ବନେଇ ଦେଇଥିନି ମୋଟା କରି କରି। ଆଉ ଇଆଡ଼େ ଅଧା ଥିଲା ଯେନ୍ଟା ମଣ୍ଡା ପିଠା, ସେଟା ସିଝେଇଥିନି ଇଡଲି ଷ୍ଟାଣ୍ଡରେ। ତାପରେ ଚଟକିଲା ପରେ ଦେଖୁନ୍, ସେ ପୁର୍ ବି ଯାହା ଥିଲା, ପୁର୍ ଟିକେ 10 ପ୍ରକାରର ସେ ପୁର୍, ମସଲା ପୁର୍, ସେ ପୁର୍କେ ଦେଇ ଦେଇଛେଁ ଇନେ। ଆଉ ଏଟା ଗୁଲେଇ ଦେମା ଭଲ୍ କରି, ଆର୍ ଏଟାକେ ଛାନି ପକାମା ଘିରେ। ଇଟା ଗୁଟେ ପ୍ରକାରର ପିଠା ହେଇଯିବା। ଯେନ୍ ଚଟକିଥିନି ମୁଇଁ ଚଉଲ୍ ଚୁନା, କଦ୍ଲି, ନଡ଼ିଆ, ଗୁଡ଼୍, ସେଟା ଗୁଟେ ପ୍ରକାର ହେଇଗଲା। ତାପରେ ଇଟାକେ ଏଖା ଆମେ ମୋଟା କରି କରି ଫେର୍ ତାୱା ବସେଇ ଦେମା ଏବାଟେ। ଏକା ସାଙ୍ଗେ ଏଖା କରବେ ବଏଲେ ଭଲ୍ ହେବା। ଇଆଡ଼େ ଦେଖୁନ୍, ଆମର୍ ଇଡଲି ଷ୍ଟାଣ୍ଡରେ ସିଝୁଛେ ମଡ଼ା, ଇଟା ଗୁଟେ ଛନା ହଉଛେ ପିଠା। ଆର୍ ଇଆଡ଼େ ବି ମୁଇଁ ତାୱା ବସେଇ ଦେଇଛେଁ, ଅଲରେଡ଼ି ଗରମ ହେଇଗଲାନ ତାୱା। ଏକା ସାଙ୍ଗେ ଯଦି କରି ପକାବେ ବଏଲେ ଟାଇମ୍ ନି ଲାଗେ। ତ ମୁଇଁ ସବୁ ଏକ୍ଲା ଏଖା ଜନ୍ତି କରି ଏକ୍ଲା ଏଖା ସବୁ କରବା ଲାଗି ହେଥିଲାଗି 1 ଘଣ୍ଟା ଲାଗିଯାଇଥିଲା। ତ ଆପଣମାନେ ଯେନ୍ ହେଲ୍ପ ନେଇ ପାରବେ ତ ଜଲ୍ଦି ହେଇପାରବା। ତ 1 ଘଣ୍ଟା ଟାଇମ୍ ଦେବାର୍ ଲାଗି ପଡ଼ବା। ତାପରେ ଇଟା ଏଖା ମୋଟା ମୋଟା କରି କରି ବୁଢ଼ା ଚକୁଲି, ଯେନ୍ଟା ମୋଟା ହେଇଛେ, ସେଥିର୍ଲାଗି ବୁଢ଼ା ଚକୁଲି ସେଟାର୍ ନାଁ। ତ ଏନ୍ତା କରି ଇଟାକେ ବି ବନେଇଦେମା ମିଠା ବାଲା ସବୁ ଚକୁଲି। ବିରି ନେଇ ଦେଇ, ବିରି ବନାବାର୍ ଲାଗି ଟିକେ ଭଲ୍ ନି ଲାଗି, ତ ବିରିରଟା ମୁଇଁ ନେଇ ବନେଇ, ବିରିଟା ନେଇ ବନେଇ କିଛି ବି। ସବୁ ସାଧା ଏକା ହେଇଥିଲା ଆଉ ବହୁତ ହି ଭଲ୍ ହେଇଥିଲା ସବୁ ଜିନିଷ୍, ଟେଷ୍ଟି ବି ବନିଥିଲା ସବୁ ଆଜିର ପିଠାମାନେ। ତାପରେ ଘିଅ ଟିକେ ଟିକେ ଦେଇଦେଲେ ଇଟା ଏକା ଛାଡ଼ିଯିବା। ତାପରେ ଇଟା ହେଇଯାଇଥିଲା ଆମର୍, ଦେଖିପାରୁଥିବ କେତେ ସୁନ୍ଦର ମୋଟା ମୋଟା ମିଠାର ମିଠା ପିଠା। ତାପରେ ମୁଇଁ ସବୁ ବନଉଥିନି, ତ ଝିଅ ଟିକେ ଥିଲା ଟିକେ ହେଲ୍ପ କରବାର୍ ଲାଗି। ଅଲଗା ସାଇଡ଼୍ରେ ମାନେ ସମସ୍ତେ ଥିଲେ, ବାକି ଯେ ଯାର୍ କାମରେ ବ୍ୟସ୍ତ ଥିଲେ। ଇଟା ମୁଇଁ ଲାଷ୍ଟ ଗୁରୁବାରରେ ଯେହେତୁ ବନେଇଥିନି, ସେଦିନ ବେଶୀ କାମ୍ ବି ପଡ଼୍ସି। ତ ଘିଅଟା ଆମର୍ କମ୍ ହେଇଯାଇଥିଲା। ତିନ୍ ଚାର୍ ପ୍ରକାର ଯେହେତୁ ଛଣା ସରିଥିଲା ପିଠା, ତ ଘିଅଟା କମ୍ ହେଇଯାଇଥିଲା। ତ ଘିଅ ଅଧା ଲୋକକେ ପସନ୍ଦ ନାଇଁ ବି ଲାଗେ, ଆମ ଘରେ ତ ଛୁଆମାନେ ପ୍ରାୟ ନି ଖାଉନ୍ ବି। ତ ଇଟା ଯାହା ବନାବ ନିଜେ ଏକା ଖାଇବାର୍ ଲାଗି ପଡ଼୍ସି। ତାପରେ ଇଟା ଚକୁଲି, ଚକୁଲିରେ ଯେନ୍ଟାକି ମୁଇଁ ଇଟା ଅଲଗା ବାଟି କରି ରଖିଥିଲି, ଚଉଲ୍ ଚୁନା ଆଉ ନଡ଼ିଆ ଟିକେ ଜଷ୍ଟ ଦେଇକରି, ଇଟା ଯେନ୍ ବଟା ହେଇଥିଲା ସେଇଟା ଇଟା। ଇନେ ଜଷ୍ଟ ନୁନ୍ ଟିକେ ଦିଆ ହେଇଛେ ଆଉ ଇଟା ଚକୁଲି ବନା ହେବା। ନଡ଼ିଆ ଆଉ ଚଉଲ୍ ଚୁନାର ବଟା ଇଟା ଆଉ ନୁନ୍ ଟିକେ ଜଷ୍ଟ ଦିଆ ହେଇଛେ। ଇଟା ବି ଚକେଲ୍ ଏନ୍ତା କରି ବନାଲେ ବି ଚକେଲ୍ ବିରି ନେଇ ଦେଇ କରି ବି ସଫ୍ଟ ହେସି। ନଡ଼ିଆ ଆଉ ଅରୁଆ ଚଉଲ୍କେ ବାଟି କରି ବନାଲେ ବି। ତ ଇଟା ଗୁଣ୍ଡ ଥିଲା, ସେ ଗୁଣ୍ଡ ଆଉ ନଡ଼ିଆକେ ବାଟି ଦେଇଥିନି ଆଉ ସେନର୍ ଚକେଲ୍ ଇଟା। ଇଟା ହେଇଗଲା ଆମର୍ ଚକେଲ୍। ତାପରେ ଇଥିରେ ଏଖା ଆମେ ଆର୍ ଗୁଟେ ପ୍ରକାର ବନେଇଦେମା, ଯେନ୍ଟାକି ପୁର୍ ଯେନ୍ ଥିଲା ଆମର୍ ବଲିଥିଲା, ସେ ପୁର୍କେ ଏଖା ତାର୍ ଉପରେ ଦେଇଦେମି। ଦେଖିପାରୁଥିବ, ତାର୍ ଉପରେ ଫେର୍ ଟିକେ ବେଟର୍ ଏନ୍ତା କରି ଦେଇଦେମା। ତ ଇଟା ଗୁଟେ ପ୍ରକାରର ପିଠା ହେଇଗଲା ଆମର୍। ଦେଖୁନ୍, ଏନ୍ତା ଏକା ସବୁ ବନେଇ ପକେଇଥିନି ମୁଇଁ। ଆର୍ ଆମର୍ ଘରେ ବନିଥିଲା ଯେନ୍ଟାକି ସବୁ ପିଠା ତ ଅଲରେଡ଼ି ଆମର୍ ରେଡ଼ି ହେଇଯାଇଥିଲା। ତ ଫେର୍ ବନିଥିଲା ଆମର୍ ଘରେ ଯେନ୍ଟା ପହେଲା ମୁଇଁ ଦେଖେଇଥିନି, ଯେନ୍ଟାକି ମଣ୍ଡା ପିଠା ଗୁଡ଼ରେ ବନେଇଥିଲେ, ଆଉ ଗୁଟେ ମୁଇଁ ବଡ଼ା ବନେଇ ଦେଇଥିନି। ତ ମୁଗ୍ଟା ନାଇଁ ବତୁରେଇଥିଲି ଯେହେତୁ, ଏଟା ମଇଦାରେ ବନେଇ ପକେଇଥିନି ତ ବଡ଼ାଟା। ତାପରେ ଏନ୍ତା ଏଖା ପୁର୍ ଦେଇକରି ଫେର୍ ଗୁଟେ ପ୍ରକାର ବନେଇ। ତାପରେ ଆଜିର ଦେଖୁନ୍, ଭୋଗଟା ମୁଇଁ ଚଢ଼େଇ ଦେଇଥିନି ମା ପାଖେ। ଆଜିର ଭିଡ଼ିଓ ଯଦି ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଟିକେ ବି ଭଲ୍ ଲାଗଲା ତ ଭିଡ଼ିଓକେ ଗୁଟେ ଲାଇକ୍ କରିଦେବେ। ଯଦି ଭଲ୍ ଲାଗଲା ସବୁ 10 ପ୍ରକାର ପିଠା, ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରବେ ଆଉ ସେୟାର।